दुगुदा है, देश विदेशग्‍याम फेप्‍खबा आबा आमा आस्‍याङ आङी म्‍हेमे दुगु है, चुरी नाना आङा दुगु, ज्‍योज्‍यो आले दुगु, जम्‍मान दुगुदा य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन स्वागत मुला। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिछे तगै, तिग्‍दा भिसम य्‍हाङदा हप्‍ताभरि शान्‍ति अनि सुरक्षा शान्‍तिरी है, खाइमै आजिन्‍बा परमेश्‍वरला अनुग्रह न्‍हङरी य्‍हाङदा साँच्‍चै नै य्‍हाङदा निगाह थान्‍स्‍युजी। साँच्‍चै नै थेन्‍दा लमा परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिछे तगै। येशूला महिमा लबारी य्‍हाङनी चुरी सुरु तसी जिन्‍बा मुला, य्‍हाङनी तयारी तसी जिन्‍बा मुला। फेप्‍खउ य्‍हाङनी सुरुला प्रार्थना लबान तिनीला चु सेवादा अगाडि बढब लइ। स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा य्‍हाङला जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर आबा, अनि ह्राङदा छन्‍दा म्‍हाइगो तगै। तिनी ह्राङला झा ङन्‍दा पिन्‍सी नामी येशूला छानरी प्रभु शान्‍ति आनन्‍द, अनि जसरी ह्राङदेन छ्‌याम ङनी दुगुदा मिलाप लसीमान्‍मी, अनि जसरी जुन पवित्र आत्‍माला शक्तिग्‍यामसे ङनी दुगुदा प्रभु साँच्‍चै नै ह्राङसे प्रभु ह्राङदा प्रभु ङन्‍से सेगै भिसीमान ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै दयामाया लस्‍युजी। थेन दयामायाला लागिरी प्रभु ङनी साँच्‍चै नै ङन्‍ना ल्‍हुइगदे ह्राङला छानरी ङन्‍से च्‍योल्‍बान मुला चु धुइरी। प्रभु तिनीला चु संगति सेवा ह्राङला छानरी ङन्‍से च्‍योल्‍ला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ह्राङसे ङनी दुगुदा ह्रो लस्‍युगो। सुरुहेन्‍से अन्‍तिम दिनधोना, अन्‍तिम धुइधोना ह्राङसे ङन्‍दा लिड लस्‍युगो। जति पनि चुरी ङनी व्‍हाइ दुगु गोबान, ह्राङला वचन दुगु पढ लबान, अध्ययन लबान, वचनगदे चुरी सान्‍बान प्रभु ह्राङला आराधना ङन्‍से लबान मुला प्रभु आबा। ह्राङला उपस्थिति ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे थान्‍स्‍युबाला लागिरी ङनी ल्‍हान ल्‍हान ताङ्‍बा मुला। अनि ओच्‍छे ङनी आफैनोन प्रभु ह्राङला प्रभु पाउदानरी ङनी प्रभु ह्राङसे ह्राङदान प्रभु अर्पण लला प्रभु आबा। धन्‍यवाद प्रभु। साँच्‍चै नै सुरुहेन्‍से अन्‍तिमधोना ह्राङसे ङनी दुगुदा ह्रो लबान, ह्रो लउ भिसीमान ङन्‍से बिन्‍ती लला प्रभु। येशूला छानरी। आमेन। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चु धुइरी तिगै तामाङ व्‍हाइ दुगु य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेला मुला। य्‍हाङनी चु धुइरी 26 नम्‍बरला व्‍हाइ गोसेला मुला, फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी भिबा व्‍हाइ, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेला मुला है त। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। ह्राङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी नु पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी नु पिन्‍जी। पापला शक्तिदा ढादासी जीवगदे सो सोस्‍युदे। साँच्चै नै चु भजनग्‍याम, चु व्‍हाइग्‍याम य्‍हाङला परमेश्‍वरला महिगो तगै। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी अर्गुनोन व्‍हाइ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेल मुला। य्‍हाङनी चु धुइरी 118 नम्‍बरला व्‍हाइदानोन गोसेल मुला। येशूला छानरी रबरुबुदाइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍का तसी प्रशंसा लबान छर्वाइ गै। हालेलुया भितासी। ओ येशूला छानरी रबरुबुदाइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍का तसी प्रशंसा लबान छर्वाइ गै। हालेलुया भितासी। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, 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 य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, सदन तगै महिमा, सदन तगै महिमा। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍साला सेमथानमा, एनोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होशाना। ओ स्‍वर्ग य्‍हुल्‍साला सेमथानमा, एनोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होशाना। होशाना, होशाना, य्‍हाङला प्रभुदा होशाना। होशाना, होशाना, य्‍हाङला प्रभुदा होशाना। सदन फुल्‍गे होशाना, सदन फुल्‍गे होशाना। पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतानदा प्रेरणालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा खुसीमाहेन्‍से जय जय लइ। ओ पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतानदा प्रेरणालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा खुसीमाहेन्‍से जय जय लइ, जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। सदन तगै महिमा। सदन फुल्‍गे, सदन फुल्‍गे होशाना। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। हालेलुया। साँच्चै नै सदन सदन य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा महिगो तगै, अनि साँच्चै नै होसन्ना तगै। जय जयकार फुल्‍दोला य्‍हाङसे। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम पापला ग्‍यालामदा नाश लसीमान्‍मी तिनी साँच्चै नै है यहाँरी स्‍वर्गला अनन्तताला जीवन ल्‍हुइ य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। थेन्‍दा बेलामा तिनी परमेश्‍वरदा चु सेमहेन्‍सेन महिगो तगै। फेप्‍गो य्‍हाङनी दोःसीनोन चु धुइरी अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेला मुला, य्‍हाङनी 117 नम्‍बरला व्‍हाइदानोन गोसेला मुला। ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌ग्‍युरु बातासे। ओ ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌ग्‍युरु बातासे। थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। गाते ल्‍हाना माया लसी स्‍वर्से जम्‍बुलिङला म्‍हिगोरी। गाते ल्‍हाना माया लसी स्‍वर्से जम्‍बुलिङला म्‍हिगोरी। पुइखजी पापग्‍याम फेसी भोर्बारी स्‍वर्गरी। गिकखेन झादा पुइखजी पापग्‍याम फेसी भोर्बारी स्‍वर्गरी। ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी चरा चरा साङ्‌ग्‍युर बातासे। ओ ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी चरा चरा साङ्‌ग्‍युर बातासे। थार्बाला ग्‍यालामा येशूदा हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। थार्बाला ग्‍यालामा येशूदा हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। थेन्‍थाउ जम्‍मान य्‍हाङ गिकतासे येशूदा विश्‍वास लबारी। थेन्‍थाउ जम्‍मान य्‍हाङ गिकतासे येशूदा विश्‍वास लबारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासे जुजुला जुनी याङ्बारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासे जुजुला जुनी याङ्बारी। ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी चरा चरा साङ्‌ग्‍युर बातासे। ओ ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी चरा चरा साङ्‌ग्‍युर बातासे। थार्बाला ग्‍यालामा येशूदा हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। थार्बाला ग्‍यालामा येशूदा हिन्‍ना चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। हालेलुया। साँच्‍चै नै थार्बाला ग्‍यालाम येशून हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसेनोन य्‍हाङदा आज्ञा लबा मुला कि, है, साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला राज्‍य चा संसारभरदान, है, जम्‍मान दुगुदा सगतान थेःना लउ भिसीमान तिनी सुङ्बा मुला। थेःना लबा जिम्‍मेवारी चा ह्राङनी अथे ओच्‍छे य्‍हाङनी जम्‍मान हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै चु व्‍हाइग्‍याम। साँच्‍चै नै फेप्‍खउ। अझै पनि य्‍हाङनी चुदिरी याखा कि व्‍हाइ गोसेला मुला, य्‍हाङनी चुदिरी 114 नम्‍बरला व्‍हाइ गोइ। जम्‍मान जना रिक्सीमान य्‍हाङनी गोसेला मुला। जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी चखेन मुला। साँच्‍चै नै तिनी चु संसाररी जम्‍बुलिङरी है म्‍हिदुगुदेसे ल्‍हानान ग्‍याम म्‍हाइबा मुला। खाह्रङ् लसी य्‍हाङसे छार जुनी याङ्ला, खाह्रङ् लसी य्‍हाङला आत्‍मासे साल्‍बा याङ्ला भिसी म्‍हन्‍मी जम्‍मान परिवेशरी, जम्‍मान ग्‍लादुगुरी म्‍हिगदे धाप तसीमान है छ्‌योङ्सी भ्रबा मुला। तर साँच्‍चै नै ताङ्बाला ताम चा चुनोन हिन्‍ना कि छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम चा येशूरी बाहेक अर्गु खालैरीन आरे। हालेलुया। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबादा चु धुइरी मोइगो तगै, मोइगो तगै, प्रशंसा तगै। अझै पनि फेप्‍खौ य्‍हाङनी चु धुइरी य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङला सेमला आराधना परमेश्‍वर आबादा फुल्‍गे। हालेलुया। नि साँच्‍चै नै परमेश्‍वर थोरी याखरी परमेश्‍वरला धार्मिकताला लागिरी ख्रेन्‍बा ओच्‍छे फुइबा म्‍हि जाजा साँच्‍चै नै चु जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरसे चाहब तबा मुला कि साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा मुला कि ख्रीष्‍ट येशूसे कि एनीदुगु धार्मिकताला लागिरी एनीगदे फोख्रेन्‍बागदे ओच्‍छे फुइबादुगुगदे है, तिनी स्‍वर्गला राज्‍य चा एनीदुगुला हिन्‍ना भिसीमान तिनी सुङ्बा मुला वचनसे। थेन्‍दा भिसी लमा तिनी य्‍हाङनी ख्रीष्‍टला धार्मिकता अनि ख्रीष्‍टला प्रशंसा लबाला लागिरी य्‍हाङनी चुरी है तयार तसी जिन्‍बा मुला। फेप्‍खौ य्‍हाङनी साँच्‍चै नै चु सेमहेन्‍सेन य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा प्रशंसा अनि मोइगो फुल्‍गे। य्‍हाङनी चु धुइरी भजन नम्बर 120 ला भजन य्‍हाङनी गोबान साँच्‍चै नै य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन मोइगो फुल्‍गे है। केवा केवा धोना जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। हालेलुया। तिनी साँच्‍चै नै जुकजुकला खाइमैनोन आजिन्‍बा, खाइमैनोन है साम्‍सी आनिबा, म्‍हासी आनिबा माया ओच्‍छे थे राज्‍य तिनी य्‍हाङसे स्‍याप्‍बा मुला हो। हालेलुया। थेन्‍दा भिसी लमा तिनी ख्रीष्‍ट येशूथोरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी य्‍हाङला चु ल्‍हुइसे थार्बा याङ्बा मुला। ल्‍हुइसे जेखेन आहिन्‍नाम य्‍हाङला चु प्राणसे आत्‍मासेनोन थार्बा याङ्बा मुला। हालेलुया। फेप्‍खौ य्‍हाङनी चु धुइरी य्‍हाङला चु सेमला आराधना य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा मोइगो अनि प्रशंसा फुल्‍गे चु धुइरी। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासे थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा, केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासे थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लदासे थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। येशूसे दयामाया दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍लाह तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍लाह तिनी पिन्‍खजी। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासे थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लदासे थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। केवा परमेश्‍वर आबा, तिनी अझम्‍बरी माया लसीमाम नी जुकजुकधोनाला जुनी य्‍हाङसे याङ्बा मुला। तिनी ह्राङला छानरी प्रभु आबा, तिनी ह्राङथोरी विश्‍वास लसीमाम नी जे थार्बा याङ्बा मुला। तिनी ह्राङसे जम्‍मान भन्दा घ्रेन दयामाया लसीमाम नी जम्‍बुलिङरी ह्राङ फेप्‍खबा मुबा हिन्‍ना। तिनी ङन्‍ना ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमरी तिनी साल्‍बा पिन्‍बारी ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै ङन्‍ना दुगुला, ङन्‍ना पापला लागिरी, अधर्म अपराधला लागिरी ह्राङ क्रुसरी चुसीमाम सिसी ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी का बगब लसी प्रभु आबा। तिनी ह्राङ सिबासे लमा, तिनी ह्राङसे क्रुसरी का बगब लबासे लमा तिनी ह्राङला ल्‍हुइग्‍याम तिनी ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला। तिनी ह्राङ परमेश्‍वरदेन ङन्‍नी मिलाप तबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद, धन्‍यवाद। साँच्‍चै नै ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से प्रशंसा लला। धन्‍यवाद। येशू ह्राङदा महिमा। प्रशंसा फुल्ला चु ङाला सेमहेन्‍से। प्रशंसा फुल्‍ला येशू चु ङाला सेमहेन्‍से। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, ङनी थोर्सी चिबा ङन्‍ना चु ल्‍हुइसे तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम ह्राङ येशूदा ङन्‍से स्‍याप्‍बा मुला। तिनी ह्राङला प्रशंसा लबान जैलेन ह्राङला ग्‍यालामरी ङनी भ्रला प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम तिनी ह्राङ जे खेन सत्‍यला ग्‍यालाम हिन्‍ना। दया माया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दया माया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। साँच्चै नै प्रभु आबा, तिनी ङनी दुगुदा ल्‍हानान माया लसी मान्‍नी, ल्‍हानान दया उन्‍सी। ह्राङसे ग्‍यालामसे ङन्‍दा ताम स्‍होजी। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा मुइको लला। तिनी सोबारी आशा याङ्जी। येशूला दया मायासे। येशूदा विश्वास लबासे चु सेमगला फुरफुर तङ्जी। येशूदा विश्वास लबासे। हालेलुया। साँच्चै नै प्रभु आबा, तिनी ह्राङथोरी विश्वास लबासे लमा ङन्‍ना सेम दुगु ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। तिग्‍दा भिसम चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेनोन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍ति, आनन्‍द, म्‍हि ल्‍हुइसे थार्बा पिन्‍बारी आखम्‍बा, अनि म्‍हि ल्‍हुइ दुगुसे पापला शासनग्‍याम स्वतन्त्र लबारी आखम्‍बा धुइरी तिनी ह्राङसे ङनी दुगुला पापला अधर्मदा क्षमा लबाला लागिरी, म्‍हि ल्‍हुइला पापदा थार्ना लबाला लागिरी तिनी ह्राङसे ल्‍हानान माया लसुजी ङनी दुगुदा। प्रभु आबा, ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसे तगै ह्राङला छानरी। साँच्‍चै नै ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला कि ङाला प्राणसे थे स्‍योङला क्‍युइदा ह्रङ् लसी म्‍हन्‍मी, तङगीसे ह्रङ् लसी म्‍हन्‍मी, तृष्णा लबा मुला प्रभु आबा। तिनी साँच्‍चै नै ह्राङदा ङन्‍से माइला प्रभु। अनि प्रभु साँच्‍चै नै येशू ह्राङदा पवित्र आत्मा परमेश्वर। ङन्‍से स्‍याप्‍बा मुला हो। येशू। ह्राङसे चेकेन ङन्‍ना सेमदा साल्‍ना लबा मुला। अर्को खालैसेन पनि ङन्‍ना चु सेमदा, सेमला फुइबादा, अनि ङन्‍ना प्राणदा, ङन्‍ना आत्‍माला ख्रेन्‍बा म्‍हाना लआखम। प्रभु। थे ख्रेन्‍ना म्‍हाना लबा चा ह्राङ चेकेन हिन्‍ना, ह्राङसे चेकेन ङन्‍दा तृप्‍त तना लला प्रभु आबा। जम्‍बुलिङला भन्‍दानोन घ्रेन माया, दयामाया उन्‍सी नामी तिनी ह्राङसे ङन्‍दा ह्राङदेन छ्‌याम मिलाप तना लबा मुला प्रभु आबा। ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसे तगै। तिनी चु जम्‍बुलिङरी म्‍हि दुगुसे ह्राङला थे शान्‍ति, ह्राङग्‍याम बगब तसी खबा जीवन अनि शान्‍ति आनन्‍द आयाङ्ना गिमी गाते म्‍हिगदे क्रासी नामी ओझेलरी पापला बन्‍धनरी परब तसी चिबा मुला। तिनी ताङ्बाला ताम चा चुनोन हिन्‍ना कि ङनी दुगुदा ह्राङसे थे पापला बन्‍धनग्‍याम स्वतन्त्रता लसी नामी फेरीनोन थे पापला दासत्वरी थे जुवारी परब आतना कि ह्राङ ख्रीष्‍ट येशूरी दह्रो तसीमान खडा तबाला लागि ह्राङसे ङन्‍दा स्वतन्त्र लबा मुला। तिनी ङनी ल्‍हानान ताङ्बा मुला। तिनी ह्राङसे उन्‍बा थे ग्‍यालामरी ङनी भ्रबान प्रभु आबा। ह्राङदा मोइगो लला। ह्राङदा ङन्‍से प्रभु चु सेमहेन्‍सेन प्रशंसा फुल्‍ला। जय जयकार ह्राङदा तगै। प्रशंसा ह्राङदा तगै। सदन सदन खाइमै आजिन्‍बा ह्राङला थे प्रेम अनि शान्ति, आनन्द, जीवन अनि ह्राङला राज्य ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला। थे जम्‍मान स्‍हेला लागिरी चु सेमहेन्‍सेन ङनी दुगुला राजा येशू ग्‍ले जो मुबा ङाच्‍छाहेन्‍सेन अनि धन्‍देनोन मुला र दोःसीनोन प्रभु फेप्‍खबान मुला। तेन परमेश्‍वर आबादा प्रशंसा तगै। जीवित येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। आमेन। परमेश्‍वर आबादा साँच्‍चै नै ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसे तगै। अनि साँच्‍चै नै फेरि पनि ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान चु सेमहेन्‍सेन स्वागत बिला है। य्‍हाङला चु जुम सेवारी, अनि साँच्‍चै नै चु जुमरी तिनी जति पनि य्‍हाङला ह्रुदुगु है, थारेङग्‍याम, देश विदेशग्‍याम जोयन तसी जिन्‍बा मुला, स्‍युबा मुला, ओसे अनलाइनरी य्‍हाङनी दुगुदा च्‍यासी मान मी सान्‍सी नामी स्‍युसी मान स्‍युबा मुला है। अनि साँच्‍चै नै परमेश्‍वरसे ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा वास्‍ता लबा मुला, परमेश्‍वरसे ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा माया लबा मुला है। य्‍हाङनी दुगुला प्रार्थना चुनोन मुला कि ह्राङनी जम्‍मान दुगुला ङुन्‍साङरी है, परमेश्‍वरला निगाह, परमेश्‍वरला मुहारला ज्‍योति चा ह्राङनी जम्‍मान दुगुरी चम्‍कब तबान तिगै है। परमेश्‍वरसे ल्‍हानान ल्‍हानान आशिष मोलम दोन्‍गै है। सदन सदन ह्राङनी दुगुदा परमेश्‍वरला निगाह प्राप्त तगै। अनि परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। अनि साँच्‍चै नै य्‍हाङला परमेश्‍वर य्‍हाङला गुङरी अलरेडी उपस्थिति तसिन स्‍युबा मुला। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदानोन मोइगो तगै। चुदिरी य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला छुन्‍बो वचनना दुई तसी जिन्‍बा मुला है। य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला, य्‍हाङनी जम्‍मान तयारी तसी जिन्‍बा मुला परमेश्‍वरला वचन सान्‍बाला लागिरी। हालेलुया। चुदिरी परमेश्‍वरला वचन बाबा झाला लागिरी है, परमेश्‍वरला वचनसे गे लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला वचनदा पवित्र आत्‍माला प्रकाशग्‍यामसे शक्तिशाली रूपरी य्‍हाङला गुङरी बाबाला लागिरी य्‍हाङसे प्रार्थना लइ। चु प्रार्थनाला धुइ ङाइ य्‍हाङला आङिदा ङाइ धोन्‍ना वचनना लागिरी। दो, य्‍हाङ प्रार्थना लइ। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद, ह्राङदा महिमा तगै प्रभु, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङदा जय जयकार फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा सदन ह्रो लबा, ङन्‍दा सदन वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद प्रभु। चु धुइला लागिर धन्‍यवाद, चु समयला लागिर धन्‍यवाद परमेश्‍वर आबा। प्रभु, ङन्‍दा हप्ता न्‍हङरी प्रभु ह्राङसे ह्रो लसी स्‍युजी प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद प्रभु। तिनीला चु धुइला लागिर धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा। हो प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लसी स्‍युजी प्रभु, ह्राङ धन्‍यवाद परमेश्‍वर। ह्राङ चा प्रभु ङन्‍दा प्रभु ह्रो लबा परमेश्‍वर, ग्‍लेगदेला ग्‍ले, प्रभुगदेला प्रभु ह्राङ जे खेर हिन्‍ना परमेश्‍वर आबा। धन्‍यवाद प्रभु, चु धुइरी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। हो प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु आराधना लबारी, व्‍हाइ कोबारी प्रभु ह्राङसे ह्रो लसी स्‍युजी प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद परमेश्‍वर आबा। चु धुइरी प्रार्थना लला परमेश्‍वर, ङन्‍ना गुङरी प्रभु जुन दास प्रभु जासी जा प्रभु, ङन्‍ना भिजरी जा प्रभु, ह्राङला प्रभु छोन्‍बो बचन बसी ज्‍योन्‍गबान मुला परमेश्‍वर। ह्राङसे ह्रो लसी स्‍युगो परमेश्‍वर, ङन्‍दा प्रभु खाप्‍पा बचन न खाँचो मुला प्रभु, थे बचनगदे पाङ्स्‍युबारी प्रभु, ह्राङसे ह्राङला झादा प्रभु, ह्राङसे ह्रो लसी स्‍युगो भिसी ङाइ प्रार्थना लला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद प्रभु, ङनी ङ्‌यान्‍बा भेनान्‍दन ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना परमेश्‍वर, ह्राङला बचन जा प्रभु, ङ्‌यान्‍सीमान परमेश्‍वर, ङन्‍ना जीवननी जा प्रभु, मोलम याङ्तोःला परमेश्‍वर आबा। ह्राङसेन ह्रो लसी स्‍युगो प्रभु, ह्राङला झादा प्रभु, हो प्रभु, ह्राङसे ज्ञान र बुद्धि दोन्‍स्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर, ङन्‍दा थे बचनगदे पाङ्स्‍युबारी प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्राङला कोलदा प्रभु, ह्राङसे ह्रो लसी स्‍युगो भिसी प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद परमेश्‍वर। ङनी थे बचनगदे ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु, ङनी खेरो भ्‍याङ्बारी आङिन परमेश्‍वर। ङनी चा थे बचनगदे ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु, ङन्‍से मोलम याङ्तोःला परमेश्‍वर आबा। ङनी भेनान्‍नन सेमला म्रापगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो, ङन्‍ना सेमला मीगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो परमेश्‍वर। ह्राङला बचनगदे ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु, ङन्‍ना जीवननी लागू लबारी, ङन्‍ना जीवननी मोलम याङ्बारी प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लसी स्‍युगो भिसी ङाइ प्रार्थना लला परमेश्‍वर। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर, तिनीला जो बचनना समय सुरुहेन्‍से अन्‍तिमधोनाला समयगदे ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍बान मोलम रिला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। अघि त ल्‍हानान थुजेछे तगै, परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍सुगै। अनि तिनी चुरी य्‍हाङला गुङरी बचन दुई तसी जिन्‍बा मुला। बचन एकछिन, एकछिन। य्‍हाङला गुङरी बचन बसिमान फेप्‍खबा मुला य्‍हाङला वक्ता तितुङ आस्‍याङ, अनि चु धुइ य्‍हाङ ह्राङदा धोन्‍ना। जय मसीह। आस्‍याङदा य्‍हाङसे स्वागत लसी। जय मसीह। थुजेछे, य्‍हाङला वसोला चाहिँ अलिक जय मसीह, जय काई चाहिँ अलिक, काई अलिक कम ताजी कि, काई अलिक कम थेबन मुला वसोला चाहिँ। लेपा क्‍युइसे घोक्रो बाम तला तालो जमिन काई ह्रेङ्बा थेला तला। घोक्रो अलिक बामबन लातोल ताला। ङाला काई थेबन मुलाला नि। भेनान्‍दन, भेनान्‍दन कापुल्ला जय मसीह। अनि